Ju ju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te icche toma idu ajili lungi aro ekko nuo video lonei loi. Icche video bo olode ek biography video. Te jibe nahi mane artist age, ta nangan olode Dangubi Resma Chakma. Bebon lok, video bo start guribar agedi tomare hujuli gurim, je nahi ebo song interview series no so, tumi hamakkai gurinei siyogoi, description ot di dim ba mo channel ot so geinei sei paribagoi. Dangu Hiramoy Chakma, Dangu Clinton Chakma, Dangubi Tuina Chakma, tarare mui interview liyong, se ani hamakkai gurinei sei paribagoi. Aro mui chesta gorim ei sapta bod aro mane bek interview ani mane mui upload guribar chesta gorim. Aro balok jon artist or interview bagi age ebo. Je nahi tar fan agon, tomare hoi dong, tomare good news age, tare mui 25 April ot interview liyong, se interview ani tumi sei peba, ekka somoy no pawor mui edit guribatte, hintu mui chesta gorim jade gurinei ei sapta bod release guri dibar bek artist unor mane interview ani. Te 1 majo agedi 5 April ot ikko gan release oyede, Mide Modu, Antor Creations se channel ot, se siyot acting gocchon olode Dangu Antor Chakma aro opposite Dangubi Resa Chakma, ba tar short form ot Resa, ete Resma Chakma, thik age? Te ei siyot mane tar first gan olode ibe, se gan oye super hit oye, Chakma standard ot ijebe super hit oye, 1 maje 3.2 lakh views, mane je dole super hit oye, ganno dole, je nahi no so tumi sei pariba hoi, ei video bo description ot se link ano mui di dim, hamakkai gurinei. Alen bebon lok, ei video bo through di mui jedokkani information peyong mui tomare siyani share guri dong ai, Dangubi Resma Chakma bisoy. Bego patte olode mane ta nangan, puro nangan Resma Chakma. Video bo tumi Resa se guri dikko bul, Resa Chakma, tebe puro nangan olode ta Resma Chakma. Ei hometown olode Mizoramottun te, te ikkunu current je thai di olode Guwahati sohorot. Date of birth, jonmo tithi olode tar 17 December 2003, ikkunu 2024 soler, tar mane te 21 bojor ebo hojma boyos. Tar sibling, tar sibling olakke ikko gurinei guro bhei, tar mane tara dibe bon, te dangor bo, te ekko guro bhei age. Te tar education olode te graduation gocche anthropology aro English honours ot, te mane graduation pass gocche. Te ikke se tar hobbies, te artist mane obviously se artist related obo, te tar bego first hobbies an olode te dancing, siyan do mui nuarim. Tar poredi te cooking, te Chakma mile cooking gorana hub dorkar, te siyan thik age, mile manuj cooking janana hub dorkar, te cooking gore. Tar poredi gardening, te siyan do mane gorong, ha, tomare hoi dong, mui cooking gorong hintu de, thik age, gardening, tar mane bagan taganot mane denai, mane pani tani dere seni hoj pai. Shopping, shopping do haje bekkune gom pan. Tar poredi aro te gom pai diye photography, siyano sangede guri gom, muiyo gom pang, karon muiyo traveler, mui sangede guri photo tulong mui. Iyot te hi hoj no pai? Te hoj no pai de olode disrespectful behavior, mane altu faltu gurinei hole mane to siyani to muiyo gom no pang, tumiyo gom no pabo bul. Tar poredi te hoj no pai double minded people, tar mane Hindi di hoi dibo, "बगल में छुरी, मुँह में राम राम।" Ekkuno di hobak, gom gom hobak, e pijedi aro ekkan hobak ko mane. Thik age? Te se sikke manuchun gom nai de, sen obviously muiyo gom no pang, obviously gom pana dorkar no haron. Tar poredi te mane hoj no pai, jiun nahi mane cheating goron. Food, bhattun te hi hoj pai, te olode mane Chinese hoj pai, Italian, Indian, Korean, te seni hoj pai. Tar poredi all time tar olode mane rice, potato ar lentils, te seni sangade gurine gom pai. Ebe bolok tomare udong te modeling gore. 2020-t, 2020 Star Assam-ot, Star Assam second runner up elo se fashion show-t. Tar poredi 2021-ot te olode se mane title jitte. Hi hoide, Miss Grand Miss North East, se title an te jitte 2021-ot. Ar 2023-t te olode Miss Diva finalist, Miss Diva North East under Assam, se finalist te elo. Te tar mui iddur mane biography di iddur mui hobor peyong, poredi aro information jani ole tomare aro update di dim. Te meantime te olode artist di gune Chakma gan te first gocche, tar poredi aro te mane jekke jekke sujog paise sigun guribo. Tare mui interview loyong, sinni hijeni gurinei Guwahati Polta Bazarot interview loyong, mane ei Dangu Antor-ore loyong mui. Te siyani tumi sei pariba, bacche thakko, tar aro mane bahut dol dol mane tar ambition age, mane ama Chakma jadot mane contribution dibatte ga music industry-t, tar mane bahut age, siyani tumi interview an sele hobor peba. Icche biography video bo iddur, jani gom peye de sale ole to like, comment, share guri diba. Ar jodi first time icche de channel ot, tale hala hamakkai gurinei tomare hujuli gurim, de gurinei channel ot subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, se tok pojjonto gome thakko, bye bye, take care.